ဧရာဝတီအကစၢ် ကတိၤဆၢလၢ လခန်အီၤ ဆၢဖဒိလၢဖးယီၤ သုးခီစၣ်ဖံးလၢအခွံလၢအ့အဂၤ ဃုာ်ဒီးမၤတိၤဆၢ ဆၢဖဒိလၢဖးဒံးအီၤ လီဝ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲစဲးသိး ဂူစၣ်ဒဲး ဆၢအီၣ်ဆၣ်အီၤ ဖနုလၢဖးလၢကါဘၣ် ဆူသူၣ်ဆူသးလၢဖးယီၤ ကတိၤဆၢလၢ လခန်စုခနၣ်အဂၤနီၤ သုးခီစၣ် ဆၢအီၣ်စ့ဆၢဖဒိလၢဖးယီၤ ဒိခံဂၤထံၣ်လၢအ့နီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. အံၤမွဲကဖးဘံၣ်ဆၢနီၤ ဖးဘံၣ်လိၤ လ့လိၤနီၤလီၤ. ဘိယီနီၤ ပထီလၢဆၢအီၣ်စ့ဆၢဖဒိလၢမး ပတိၢ်လခန်အီၤနံၣ်လၢအ့လီဝ့ၢ်လီၤ. ပှဲၤစိန့ၣ် ဆၢဖဒိလၢဖးယီၤ ဖန့ၢ်ဆၣ်ပူၤသံနီၤ ဘၣ်ထုးစၢ်ကါအသးနီၤအဂၤ ဃုာ်ဒီးမၤဖန့ၢ်ထၢၣ်ကါဖိလဂၤလီၤလၢ ဧရာဝတီတိုင်းအီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. လါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၤ မုၢ်နွံအစိၤသးအိၣ် သးဘီဝ့ၢ်ဒီးအဖၢ လခန်ခိၣ်လီသၢအဆၣ်အီၤ ကလ့လၢလခန်စုခနၣ်မွဲ ဆၢဖဒိလဲၤသူကခိၣ်ဒဲး ဆဲးလဲၤသူကခိၣ်ယီၤ မၤစၢၤအံၤ လခန်သိၣ်မူအ့အ့အကၠီ ဆ့နံၣ်ဝ့ၢ်ဂီၤ ထဲးဖီၣ်နံၣ်ဝ့ၢ်အကၠီ လၢဝီပူၤသံးလီဝ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ဘိးစဲးအသးလၢ လခန်စုခနၣ်မွဲ ဧရာဝတီခနၣ်ဘၢၣ် ကၠၣ်က့ဝ့ၢ်ဒီး ရေကြည်ဝ့ၢ်ဒီး သးဘီဝ့ၢ်ဒီးဒဲး ပုသိမ် ချောင်းသာ ငွေဆောင် ငရုတ်ကောင်း မော်ရိရှမ်းမြစ် ထၢၣ်လၢဖးအီၤ သုးခီစၣ်သံးနီၤ မၤစၢၤစၢ်အီၤ ဆ့ဆၢနီၤအဂၤ လၢဝီပူၤသံးအီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. လၢလခန်စုခနၣ်မွဲ သုးခီစၣ် သုးလါလၢဖးယီၤ အ့အ့မၤနံၣ်ဂီၤအလါခါ စးထီၣ်လၢ လါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၤ မုၢ်နွံသၢနွံနီၤ ကတိၤဆၢဖန့ၢ်လၢဖးအဂၤ ဖးဘံၣ်ထၢၣ်ဝ့ၢ်ဂီၤ လ့စုန့ၣ် ဖန့ၢ်လဲၤသူလၢဖးနီၤမွဲ ဖီၣ်ဝ့ၢ်နီၤအဂၤ ဖန့ၢ်ထၢၣ်ကါဆၣ်ပူၤသံးလီဝ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.